Wayanhb'al ay ti', tzalalal wet b'oj inmam inmi'an, tet Comisión Princesa Maya Xajla', kaw chiwalni yuch'an tiyoxh teyet. Agradezco bastante su compañía, agradezco que estén compartiendo y celebrando este gran logro, que no solo es mío, que no solo es de Tzisbaj, es de todo nuestro municipio y a nivel departamental. Hoy soy la portavoz del pueblo Maya Popti' y agradezco a todos que me estén acompañando el día de hoy y espero que disfruten de esta celebración. Y hoy quisiera agradecer infinitamente a doña Margarita y a doña Sal, que me estuvieron acompañando allá en Huehuetenango. La verdad que uno pensará que es un trabajo fácil, pero la verdad ellas dan de su tiempo y la verdad sin ánimos de lucro, ellas simplemente lo hacen por amor a la cultura y vemos que es de gran beneficio para nosotros. Y aprovecho el espacio también para invitarlos a padres, como bien lo decía en mi discurso, ojalá que ustedes tomen mi palabra y empiecen a hablar con los niños pequeños y de esta manera ellos hablen el idioma popti' y hablen el idioma español. Espero que ustedes críen a niños bilingües como mis papás me criaron a mí. Muchas gracias por estar aquí hoy conmigo y espero que disfruten esta fiesta que es de todos. Muchas gracias. Yuch'an tiyoxh teyet. Yinh sb'i Skonhob' Ab'xub'al, chal tu' xwa' hintiyoxh kan teyet. Kaw chintzala yet xhchu inwalni ninoj teyet, hex jet konhob', ah Tzisb'aj. Ab'ewej, ayonh ti' chonhmunla yinh Skonhob' Ab'xub'al Popti'an. Johtaj tato yet komunil jaykanh jab'xub'al, janikanh jab'xub'al, komunlanheni yinh spujb'aloj, kat mach kamayoj, mach b'aq'inh stanhayoj, haxkam sat kob'eyb'al yekoj. Yinh ti' xin chintzab'a, yaq'at walni tet anma, chal ni b'eyb'al, kob'eyb'al, ha' sunil tzet ayokoj yinh koq'inal. Chal tu' jab'xub'al, sat kob'eyb'al yekoj. Hune' xilanh hune' tz'ayik tinanh ti', sb'eyb'al konhob' Xajla', sb'eyb'al konhob' Tzisb'aj, wayanhb'al ay yul konhob'. Chal tu' ha' chu jun pax hune' sik'ej nan ti'. Tato xma chon maj lanhan yinh kob'eyb'al, haxkam tato xk'ayay jab'xub'al. Chal tu' ha' hune' ti' woche wal ninoj, kaw chal tu' tato hune' lanhan jalni sb'eyb'al Skonhob' Ab'xub'al Popti', ayikoj jab'xub'al xol. Chal tu' yilal jaykanh jab'xub'al haka' xute xo' Ramon yalni yinh ni'an yab'ix tet Chinab'ul. Tato mamin mi'ay, ayonh kuyum, maka sunil mak ay yok yinh sb'eytzen jab'xub'al, jaq'a'oj jet yinh, kokuyuwej, jala'wej tzanh b'ay chonhtokoj, mach chonhtx'ixwi, haxkam tu' sat koq'inal yekoj. Hanhe hun tu' woche ninoj wala kata xin. Kaw yuch'an tiyoxh teyet, mamin mi'ay, nixhte' unin, tzet ay, johtaj. Tet xo' Ramon, Princesa Chinab'ul, yinh hune' hab'il ti', tet smam smi' xo', tet maktaj xul ab'en paxtoj b'etu' wayanhb'al ti'. Kaw niman tzalalal jet, yu haxkam to yamanonh pax yinh hune' k'ejb'alil yul wayanhb'al Tzisb'aj ti'. Johtaj tato machnhetaj Tzisb'aj, machnhetaj konhob' Xajla', sunil txol Chinab'ul kaw tzalalal yehi yinh hune' tz'ayikalil ti'. Yu haxkam to machxanhetaj Tzisb'aj, machnhetaj konhob' Xajla', yinh sb'i ay xkan kan xo' Ramon. Kaw chiwal yuch'an tiyoxh tawet, mi'ay, yu haxkam kaw xawakoj yinh hak'ul yel wanh pax kokonhob' yinh hune' ni'an tzet xi' sb'a yel kanh sb'i. Kaw niman tzalalal jet, yeli hayin kuywa paxoj yinh kuyb'al ab'xub'al yinh Skonhob' Ab'xub'al Popti', yet Kuyb'al Ab'xub'al Maya' yet Xeq'a', yaja' hayin chinijb'ani pax yinh heb' ya' jet yet Comisión Princesa Maya Xajla'. Kaw xwa' paxoj yuch'an tiyoxh tet heb' ya' wetb'i yet hune' nha munil ti', yet Skonhob' Ab'xub'al Popti', yu skolwa paxikoj heb' ya', mato yu snimannhen pax heb' ya' sk'ul, yu ay ni'el machin ek' pax yul nha, yu wilni paxoj nixhtej tzet yetwanoj ay juni paxoj heb' xo' nixhtej ch'ok pax yinh sb'i kokonhob', haka' ye xo' Ramon tinanh, Princesa Chinab'ul, haka' ye pax xo' Alma Irene, Rabin Ajaw, yul b'alxanhe hunq'ahan tz'ayik ti' b'ay xto kanoj paxoj hune' smunil xo' ti' b'et txotx' Cobán, tet mak saylaxoj seleloj xo'. Yaja' kaw chinq'an, chiwal yuch'an tiyoxh tet heb' ya' wetb'i yet Comisión Princesa Maya Xajla', chinq'an ninoj tet ya' Salomé, tet ya' Cristina Sánchez, heb' ya' skawanhil xul pax wetb'ihoj, b'oj yetb'ihoj xo' Ramon yinh hune' q'inh ti', tato chu heti ninoj kok'atanh, hex jetb'i, ya' Cristina Sánchez b'oj xin ya' María Salomé. Ay pax ya' Sandra Montejo, ya' Vanessa del Rosario, b'oj xin ya' Manel Nixh, yaja' yu tik'a pax smunil heb' ya' mach chu yul pax heb' ya' kok'atanh. Tato mach maktaj ch'ani pax sb'a yinh nixhtej tzet yetwanoj ay komunlanhenan, mach chu yijni pax sb'a. Yuxin kaw xwa' pax yuch'an tiyoxh tet heb' ya' wetb'i, chinq'an teyet kopoq'wej ninoj koq'ab' yinh heb' ya', yu haxkam to ha' ti' Comisión Princesa Maya Xajla'. Ayek' sya'tajil xjil paxoj yinh nixhtej tzet xla komunlanhe'an, meyotaj. Ayek' el mach choche pax anma hunq'ahan tzetet ti', yaja' ta mach ch'el melyu mach chu komunlanhen tzetet. Yuch'an tiyoxh tet anma soman ye pax swi' yaq'ni nixhtej skutx, yaq'ni nixhtej smelyu, mato skolwa okoj jinh, yinh matanil, yinh tzettaj yetwanoj ay juni paxojan. Yu yapni yul sq'ab' maktaj ch'ijb'ani, haka'na yinh Princesa Chinab'ul b'oj xin Rabin Ajaw. Chiwal yuch'an tiyoxh tet anma yu nixhtej skutx xa'a, yuxinto machonh pax pax tintajiloj. Komunlanhen kanh, yaja' haxkam matoj komay lanhan kosayni'an, smay spixan ko tinanh wayanhb'al Tzisb'aj, b'oj xin smay spixan konhob' Xajla'. Jitxitznhen kanh, ok kanh janikoj smay spixan jab'xub'al Popti', b'oj xin kob'eyb'al. Yuxin kaw chiwal yuch'an tiyoxh teyet, xaxal xo' Ramon. Kolwahojonh paxikoj ninoj yinh hune' ti' yul jatut, haxkam b'etu' b'ay ch'ichi tij kokuyni nixhte' junin yinh jab'xub'al, b'oj xin tato mach ch'tx'ixwi yalni jab'xub'al, b'oj xin yinh pax xil koq'ap, haxkam hunq'ahan tzetet tu' lanhanxa kaw jilni tato xk'ay ayoj, haka' yalni heb' ya' komam icham, yinh 5, 10 hab'il, si xanh ek'oj tato mach kaw paxikoj jet yinh hunq'ahan ti'. Kaw chiwal yuch'an tiyoxh teyet, tet heb' ya' auxiliar, tet heb' ya' COCODE, tet heb' ya' comité de cultura, teyet teyamanil, yu haxkam johtaj tato hex xekutx kan nixhtej hemelyu, yu heyek'tzen pax hune' q'inh ti' tet xo' Ramon, yu hune' niman tzalalal ti', kaw chiwal yuch'an tiyoxh teyet.